Asalnya dari mana? Asal dari Makassar. Apakah Anda siap menghadapi juri-juri Tampilo? Ya, siap. Ayo, dukung saya di Tampilo Idol. Semangat, semangat, semangat. Dari mana? Dari Ambon. Apakah Anda siap menghadapi juri-juri Tampilo? Siap, semangat. Ayo, dukung beta di Tampilo Idol. Semangat. Asal dari mana? Saya orang Makassar, tapi lama tinggal di Bone. Apakah Anda siap menghadapi juri-juri Tampilo? Siap, siap. Alhamdulillah. Jangan dukung saya, tapi dukung Babar. Yeay. Asal dari mana? Dari Gowa. Makassar. Weh, dari Gowa ki. Makassar, eh. Gowa deh. Makassar, ka sama ji. Gowa. Makassar mo. Dari Gowa. Makassar, eh. Gowa. Makassar. Nama ko Gowa atau nama ko Gowa? Yang penting itu, bukan juga, weh, Gowa. Makassar mo deh. Gowa. Makassar mo. Kita bilang ki Gowa. Jangan lupa pilih saya berdua dengan nomor urut 3. Ngapa na caleg, eh? Apa ji, Pak? Asal dari mana? Jeneponto, Pak. Apa Anda siap menghadapi juri-juri Tampilo? Siap. Semangat. Oke. Jangan dukung saya, karena saya terpaksa masuk di sini. Hidup Babar! Baik, mari kita saksikan secara langsung audisi dari Tampilo Idol. Peserta pertama, silakan masuk. Permisi. Selamat siang, Pak Juri. Oke, baik. Sebutkan nama, asal, dan lagu yang akan dibawakan. Ya, nama saya Ajul, saya dari Ambon, dan saya akan membawakan lagu yang berjudul Percuma. Jangan percuma dong, itu namanya sia-sia. Ya, nyanyikan saja kalau bisa. Oke. Kalau ada yang mau masuk minta, nona tarima saja, jangan le pikir beta lain. Senyum seng bisa, eh. Perkara cinta, beta cinta, mersayang paling sayang, mersium mau bikin apa? Percuma beta susah di rantau. Cut, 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 cut. Ah, kenapa kau mau menangis saja? Kenapa kamu menangis? Apakah terbawa suasana lagu atau suasana di kampung? Atau kau ingat pacarmu? Kau belum kasih makan pacarmu kah? Ajul, kenapa kau menangis? Apa teringat dengan di kampung kah atau bagaimana? Tidak, Pak. Kakiku, Pak, kakiku. Oh, iya. Aduh, minta maaf, eh. Minta maaf. Keputusan saya, kalau saya, kamu harus belajar dulu di rumah. Perbanyakin belajar. Kalau saya, no. Kalau kamu? Kalau saya, kalau kau mau jadi penyanyi, kau harus jadi pemain bola dulu. Kalau saya juga, no. Iya, terima kasih. Saya akan coba lagi minggu depan. Peserta kedua, silakan masuk. Assalamualaikum. Selamat siang. Sebutkan namanya dan asal kamu dari mana. Kalau saya asli Makassar, tapi lama tinggal di Bone. Oke, kalau begitu silakan nyanyikan lagu. Naik gunung, turun gunung, naik gunung, turun gunung, capek, capek, capek lagi. Lagu kamu bagus sekali. Saya bisa beli itu 200 miliar itu lagumu. Iya, bisa, bisa. Bagus sekali lagumu itu. Saya ndak jual ki, Pak Juri. Karena ada tawar ki 5.000. Oke, kalau begitu paeng, tidak lolos moko. Pulang moko langsung. Terima kasih paeng, Pak Juri. Nanti saya coba tahun depan lagi. Peserta yang ketiga, silakan masuk. Woi, sedulur, sedulur. Apa ya? Sedulur, sedulur. Eh, dulu. Selamat malam. Selamat siang. Wih, salah ko. Siang. Ih, malam ni. Siang, eh. Malam ni. Siang. Iya, mau ke jam nggak? Ke sana terang di atas, eh. Ih, siang. Ka ada lampu, setan. Oh, iya di. Sebut mi namamu sama asalmu, sama lagu yang akan dibawakan. Weh, itu tapi jenggotmu itu kayak orang Timur Tengah ko, kayak jin botol. Jin botol. Perkenalkan, nama saya Gumbang alias Lumpo Soang. Dan ini teman saya. Cungkring. Asal kami dari Makassar. Gowa. Makassar, eh? Gowa, eh. Makassar mo. Bilang Gowa. Kan dari Makassar ji ki tadi, eh. Iya, iya. Iya, kan Makassar mana? Kali ini saya akan membawakan lagu ciptaan saya sendiri yang berjudul Nyanyi Dalam Hati. Silakan, nyanyikan lagumu. Woi, kenapa ko? Apa lagunu, eh? Apa? Lagunu. Kawan saya. Woi, lagu dalam hati, eh. Cocok mi, tapi kapan giliranku? Nda kutahu sa giliranku. Wih, bagus tuh lagumu, bagus sekali sebenarnya. Iya, bagus. Tapi lebih bagus ki kalau pulang. Iya, bagus pulang bagus saja. Iya. Karena mangang cinikko kayak. Iya, langsung cikur. Weh, apa ji? Gara-gara kamma anjo. Suruh maki motere, eh. Biar mi, jelas masuk ki TV, weh, masuk ki TV, itu sana kamera. Mana? Iya, weh, masuk ki TV itu. Tanya ki mama, tanya ki mama. Bilang nonton ka nah. Mak, nonton ka nah. Lolos ka, weh, lolos ka. Tanya ki mama. Apa lolos? Nak, masuk ki TV, yang jelas masuk ki TV. Tapi tena dilolos, suruh motere, eh. Biar mi, jelas masuk ki TV. Iya, Nak. Paling deh. Pulang lagi, paling deh. Peserta selanjutnya nomor 4. Oke, assalamualaikum, Dewan Juri. Oke, sebutkan nama dan asalnya, tapi tunggu dulu lagi. Kenapa sih sekali anggotanu ini? Sebenarnya saya orang Indonesia, tapi saya lama tinggal di India. Dan anak-anak ini saya bawa sebagai backing vocal, Dewan Juri. Assalamualaikum. Sorry, Juri. Saya terlambat. Dari ka pasar. Ya, silakan peserta. Lagu apa yang mau dibawakan? Saya mau membawakan lagu dari Sungai Gangga, lagu India. Oke, silakan. Tujuhku merah keluar, cahaya kain merah yakin. Eja-eja nikaha. Hawai, hawai. Eja-eja nikaha. Hawai, hawai. Pegai hei bagi. Hawai, hawai. Eja-eja nikaha. Eja-eja nikaha. Hawai, hawai. Satu cukup patah. Bagus, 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 bagus. Bagus. Kalau aku, yes. Kalau saya sih, apa di? Bingung juga. No, saya no. Ya, bagus, tapi ada keganjalan sedikit. Saya no. Minta maaf ya, adik-adik. Oke, makasih, Dewan Juri. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Peserta yang kelima, silakan masuk. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Dewan Juri, tolong dulu, banyak sekali barangku, barang. Ini kita bagi di, Dewan Juri di. Ya, makasih. Ya, Batara itu, Batara, dari Ponto. Nda pernah rasa beli pasar. Makasih ya. Ya, perkenalkan nama kamu dan kamu asal dari mana? Asal saya dari Jeneponto. Saya ingin ikut audisi untuk membahagiakan Babar saja. Oke, silakan. Mungkin kau selalu curiga dengan semua sikap diamku ini. Jauh di dalam lubuk hatiku terukir indah, terukir indah namamu, sayang. Saya tidak hafal lagunya, Dewan Juri. Jadi sampai situ ji saja. Bagaimana caranya? Ikut audisi baru tidak siap. Saya no. Sebenarnya kau itu bagus, bagus sekali. Tapi cuma tidak hafal lagu. Jadi, saya juga no deh. No, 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 no. Kalau saya, mending ko pergi dulu, tak basah saja. Inilah kita, peserta kita yang dari Bangsa Pade. Nomor 6. Halo, Pak Juri. Wih. Apa itu? Wih, apa itu? Nama saya Babar. Satu-satu di bumi yang namanya Babar. Oke, silakan. Mandi pagi tidak biasa, mandi sore tidak biasa, tidak mandi sudah biasa, bau badan luar biasa. Hei, luar biasa. Luar biasa lagunya. Iya, sangat luar, bagaimana tidak luar biasa, ka di luar angkasa tinggal. Ini yang saya tunggu-tunggu dari tadi. Kasih itu supaya pulang. Ini hadiah buat kamu. Makasih, Pak. Kenapa nu kasih lolos ki? Iya. Kasihan ka di mukana. Jadi kuloloskan. Alhamdulillah. Saya sudah dapat